यार गर्मी, ठंड के दिनों में गर्मी कतरी हो रही है। अटे बे, अटे बे। नहीं, नहीं, तू सब पेला, तू बेगा पेला। थोड़ी देर। गंदो तो ये, कौन ये गिरा? थारे की पेंट गंदी नी वे। तो यो का नहीं साफ करे रे तू? अरे तो यार, आपणे बेणो दो पांच मिनट खाली न। पागल है वो। भैया भी लग गया है मगर। भैया तो खूब रे, मने अतरा पाई दे जाए कि आदमी यार। तो अबे नगी नहीं रो तू यार, वहाँ पे रोज घूमा आटे, नजर ही नहीं रो तू, कई बात है? नगे तो ठंड अशी कड़ाका पड़ रही, कई करां? मारा घर में है नी, चार चार गोदड़ा ओढ़ीने हुई रो मु। हैं? हाँ। हैं? तो चार चार गोदड़ा में तो किराए ते लाई रो। क्यों? हैं? अरे वेंडा। यार, ये तो यार, तू यार, आदमी खत्म है आज तो। किराए ते लाणो पड़ रो मने तो। वेंडा, अशी गर्मी पड़ रही मने, नहीं, पलंग के रेटा ही नी, हाँ। वादी मेलनी पड़ रही। तो मु तो अरे पचे, मारे पलंग के नीचे AC चाले रो पचे तो। AC चलानी पड़ रही हो तो अच्छा, पचे। गरम वाली वेगा। हाँ, गरम वाली AC। गरम वाली वेगा। घणी ठंड पड़ रही अबकी बार, घणा मांदा वी रा लोगबाग। रोवा के मतलब देसी घी नाक में टपकी रो। मां पा चालता चालता मांदा वी गया डोकरा बा, डोकरा बा बार अशा जमाना चाल रो। हाँ। था डोकरा बा ने हमार जे मार डोकरा बा को मन ख्याल, तू ख्याल मत रख। मार डोकरा बा को ख्याल मत रख। हाँ, मु भी, मु भी खाली ख्याल रख रो। ठीक है? था दादा की रो मु, डोकरा बा कई हमजी रो तू? हाँ, पापा तो नहीं की रो। दादा बा भी ठीक है, दादा बा दाना को हलवो खई रहा, काजू बादाम नाकी, देसी घी। वे भी की रा जावा जावा की। नहीं, नहीं, वी नहीं की रा, पेला की रा था ये तो। ठंड में नी की रा था, गर्मी अबे में दिन की रा था। जागा? नहीं, नहीं, अबे तो 4-5 साल क्यों नहीं रहा था? मु यूं की रो तो के वी, कई नाम है वणा को, वणा दादा को, वणा लक्ष्मण दा, लक्ष्मण दा। हाँ, लक्ष्मण दा। हाँ जी। थने कसे पतो करे? अरे तो मने पतो नहीं है, मु गामड़ा में जी रो। अच्छा, यूं, तो लक्ष्मण दा ही नी? हाँ। वणा के कई अबार, अबार एकाद दन पेला। हाँ। वणा के कई एक पग मुर्गो, ऊपर ला, हाँ। पग ऊपर ला। हाँ, बस, बस। ठीक है? हाँ। वणा के कई व्यो के एक आध दन अबार, अबार एक आध दन ही व्या। हाँ। वणा के एक मुर्गो लायो। मुर्गो? मुर्गो। कुकड़ू कु? हाँ, वणे पालता वेगा। अच्छा। खेता में वो अतो बड़ो मुर्गो लायो। हैं? मन को लक्ष्मण दा कई व्यो, मुर्गो लाया? कि हाँ, हो। एक आध दन तो हो चलियो। एक आध दन में कई व्यो, मुर्गो जिद्दी निकल्यो। अच्छा। अबे यार थारी माँ की थारी मुर्गो जिद्दी। वणा ने कई कर्यो के एक टोकरा में पैक कर्यो वणे। हाँ। वो मुर्गो जिद्दी। वो मारो बेटो नीचे थी निकली गयो। अच्छा। हाँ, वो थो जिद्दी। हम बोले तो, तो अब लक्ष्मण तो बुढ़ापा में आ रहे हो, हाँ, मतलब, ये तो ना कि आदो लाल कौन हुई जाए। उम्र तो थने देखी वेगा। हाँ। तो अबे कई व्यो के लक्ष्मण दा न कई व्यो, दिमाग लगायो, एक झोपड़ी वे नी, झोपड़ी, वने बना। कुटिया, तो कुटिया। कुटिया, हाँ, वने रखे। तो मुर्गो सारो जिद्दी। हाँ। राते फेर निकली गई नीचे थी। मन में थी। हाँ। कुटिया में थी। अब लक्ष्मण दा को दिमाग खराब व्यो। हाँ। मन को लक्ष्मण दा एक काम करो, ओने काटी दो। राते? राते। हाँ। ओने काटी दो। हाँ। अब वणा ने काट्यो, खायो, वणे दो। अबे मारो बेटो मुर्गो जिद्दी। हाँ। वो फेर नीचे थी निकली गयो।